Hāngngaila kachungkha lei. Akha ishi hi kathem thembing, khanuithotbing, khamachukbing rāser haine. Thāda atam shilāk eina khuingarokserse. Ojā Somili akha, Ojā Hormilila next pāli atam lei akha pa. Ojā Somina atam kahāng chi, ishi hi mayo, mahong khamayona lei. Mai, mai, mai. Kha ara mahong sākashimānna kashi, mai, kashi wonhaire, chiva chiya, ai, wuk nanglāke. Arui ayarwui mibingna, tamsāda ithumli scheme kathā mida khalei, kaji kathā, NGO bingna ithumli ningsangmida khalei. Athumwui pheisin pava indigenous people sāhaokida ithum hi, we live closely with nature. Chiwui vang eina ithumli khangachonna wo, athum pava ithumna kayākha sāshimānki khala chiva chi fact la matheithumchithura. Kha kaphungnaona tribal ne jiakha assumption pa chi, ithum pava ithei kajila. Kaji ithumwui reality va matheida khalei. Kala atam akhaliva ithumna thāda, ithumli khangachon rāda khalei, apong kachungkha eina, PPT kapai, iPad kathāla, pai khangda dela rāda khalei pa chila, atam akhaliva, kharāla marāpai pi chi chi. Kala ithum pali thāda kapikkhuilaga, malekhuilaga, pokzā, thāda sākazā yurne chida, shanwui haoki kaji. Kachangkhat eina rāthei kapa. Chiva chi thāda wuk nanglāke. Chieina, chili mashunlaga thāda, ai, nani khaninala ngahānkāmilu. Iwui kapiningli firstly, mahong shichinda khalei hi firstly iwui kapiningli, ai, ithum thāda lui sākapai pai sāra. Mahong thāda wut tāra, lingkapai pai lingra. Chiva chiya. Ganja ranu, o poppy ranu, even khangate ranu, thāda, i mahong chi, iramwui eina ithumna sāngaingai sāra, chihai pa chi, akha, chihaokida ithumwui mirin va ili pheisin sāne. Khiwui vang eina ithumli, thāda, khampairakhala, nathumna mizārala kaji pa chiwui attitude pa chi. Chihaokida, thāda, ishi Tangkhulwuili consumer culture va rāshunglāk haine. Chieina kayākha consume sākha va ithum penrada. Kayākha reisangkha, gari kayākha leihaiakha va ithum thāda shappi childa. Thāda nathumwui kapiningli, nani nganuilakha wui eina, arui, thāda ithumwui mirin reikasang, thāda ithumwui lan mathuikasang saikorawui eina, khi mong eina khangachei kathāda khuirāhaire. Kala mahong masi, mafulila, thāda ithumwui khangashik hi kathāda khangachei khuirāhaire. Naniwui, nganuilakha wui experience eina, thāda aruiwui. Eina, kakhaneli, chili ngarumda question akhana, athumna kahāng, ithumwui, ithum nganailāk eina leisai, kaji pa chi. Mikumo, ngalei, chieina parikrā. Ithumwui, Tangkhulwuili, Nagawuili, matailāk eina, jaki, khikha, Mao kathā, Poumai kathā, arui Angami kathāwuili khararchan lei. Hi man, tiger, spirit, athumna represent sālaga, arui Makhelwuilila, khikha ngalung shungkahai pa chiya. I Tangkhulwuili ina phālaga ma, chi khararchan chi masamphang kaji ko, kha nganuilakha thāda ishāyina khararchan chi horchak eina chi horchak ka, kathākhala chila maphaning khuire, kha ishāyina khararchan chi hāngkahai leiwo. Chili thāda mikumo pa chi mikumone, tiger pa china nature, ngalei represent sāhao, spirit china khikha represent sāhao. Chihaokida ithum thāda ngashiklāk eina leisai kajiwui pheisin pa hi, na thāda nana athangla kahāngla teomeikhala hānghaire. Kha pheisin pa hi ithumwui pheisin hi, hi phap kathā philosophy chiva chiya. Chiva chi ka, kachikathā philosophy li, kachikathā khararchanli, khiwui mong eina pheisin sākhala. Kala hi mashungkhuiakha, kathāda mashungkhuirakhala. Kajiva china athangla hānghaire, Vareshi mirinwui eina athotnala hānghaire, Vareshi mirinwui einala raida khui, thing malungli khokharuma. Chihaokida chieina arui arui movement leida khaleiya, tribal theology kathāna sāda khalei hi, ithumwui tribal context chieina, tribal wui folklore, folk studies chieina, mashun khuilaga, ithum shitkasang, ithumwui shitkasang hila semphungra, kajina wo, chieina thāda nana, yawui kathāda chiwui, hi kaping chila ya, Ojā Hoshi mang laga, you know, Ojā Hormili, awui ren chili, Tangkhul Long sāda lei chili, masāpaini khala. Atam atam ita sāsa chai ka, area mibing ranu, sangkapaiya mi. Awui lori tamda khalei bing mi ka, ngatei ngateida khiwui rini khala, environment li leida khalei expert kathāda hi hosanglaga, sāni jiakha, maphāmeira khala, kaji hi, machuk ngasakngai. Riyan, thāda review sā atamna, or hi amend sāki atam rai de, jiakha chikathā chi kachang hi, maphāni khala da, iwui ningli sāda, machuka. Hora Ojā Hoshili hāngda khalei, khangachei kaji hi, kaphāwui eina makaphā shong khangachei hina chungmeida thei. Jiakha, arui ithumwui kashik kashāwui pongli kahāng. Ina hāngda i ngacheida khalei pai. Ija, ithāda okthuira kahai alungli, okthuishi kahai ithumli. Ija khuikapai ithumna hānglu jiakha, kazing kharao atam hila, ngachei sākahai, aram maleithu lei. Hi kaji khala jiakha ngahong sāshimānkahai. Ngahong hi maleitu chiwui vang eina, kazing kharao khangasak, zingyat mathā khangasak, masi mafuthar khangasak katonga hi ngahong mili leihaoda. Ngahong maleithuda, ara kazing kharao la. Rao ka raonao. Raonao ni maraothu. Kaji kathā hiwui vang eina ithum okthuishi kahai. Tara, ur okda khalei hi theng mamānkahai. Rukhong mari mamānthuda khalei. Kaji hiwui rākahai. Aga, aga eina ithumli rai rātākahai. Luili kharā leida khaleiya, sāhina makaiya kha mi thi chi ithum shālāk sāmade. Sāhina ara mi makai thākahai kachungkha zangkahai ithumli. Ithum Tangkhul alungli, khiwui kazāt kharā matakhak kahai kazāt. Kazāt hina da maphākashok kachungkhana mi naoshinaoli thikahai. Naoshinao zingkum 10 makakā naoshinaobingli appendix kazā kahai, Wilton Hospital chili kachungkha operation sākahai. Mashākakasāya, kazāt. Aga aga eina ithumli raila. Zatlingna, kateowa zatling hina, luili, akhar ithumwui athei arai malingsangpaithu ji. Rai rākahaina hi. Mikumowui rai maningla, nature wui rai pa hina ithum okthuipai kaji rākahai. Rum kachangli ithum hi heater singda khalei de. Ukhrulli. Shi kachangli sānaida shātin masingna mazurupai. Sākha sāngamat kahai, shikha kha shikna aung tumok te kapai. Chieina hi phasāli adang hāngda khalei ithumwui taruili, thingrungli, shili shirali, ngareili okthuilumda khalei hi kaikahai vang eina kharat. Awui atamliva ngarei hi kachot ngavai chaokida, ngareili ngasāmkhui ngasakda. Shower sākazā atamli. Lui hi vāchinglaga, lui hi haiyung lungthurlaga, chotkahaina chān, shower sāzāose da, kum 2, kum 3 ali, lui mavāsangla vāngasakailaga, chi ngarei tung sāka kavā chi shower kazā da. Sabbath, Bible li sangkapamna Sabbath kaji wui year hi, Bible li ngalai kachā kachungkha lei de. Ngareilila ithum phaningkhami, no? Shikeilila phaningkhami. Sei sāda thura jiakha, sei chi, sharvana kaso ko da kharung de. Thing phāhaora jiakha, ya sharvana kaso da thing kaphā ko da thing kaphā de. Ithum thing ara ui phāvāda haora. Thing hi manglā kazangna jihaida, thing masāthei phāvā jira. Sei hi masāthei phāvā jira. Sārengda khalei hi, kemda. Hi, ina khayui masāla da kachidei pa maningla. Chiwui vang eina sā, panao kakap atamli, manei sāakha, panao marengluimade. Panaowui arum rokluimade, manei phani sāakha, manei phani thina kachidei da. Hi masāranglakha sāreng, panao kapai, vālao kharen sangkapaina. Hi sākahai thāli masāpaira. Nature hi eina ithum mangapā kapai. Kaji hi apong chungkha eina leira. Ithum awui folktales va chi shurda, kameoli ithum thonglong pilongva, kameoli vāreidalei va. Thingli ngumdalei ithumva. Konghar va shiki, ashiwui matiki konghar rap dulaka, nao vai u yan konghar jide. Kaishing va shi sesam jale da khalei hiki. Nao, nao jide mikumo ring nao hui chi wan mu shai na ru ra su, asa mi le. Ari le sesam jang de. Khangshik hi. Mikumo eina manglā kapai ngashikda khalei hi, makai pai ni kaji hi lei yang. Kaishing hi, senong na phrai ji pa ni mi ka khangshik da lei. Mina amei, achon, ayai, ajai khalei da. Shikei da achon amei lei jide. Chieina achon ameishina ram hi mi shai de. Ram hi achon hi amei shide. Mi ro za pai de athum. Hikathā khangshik hi lei jira. Makai kapai lei jira. Mi eina mi mang manira. Miwui eina hāng jiakha, Japan hi ngum ka shorao jide. Ngumpai ni. Ara shai. Apong kachungkhali. Shikei eina mikumo ngashikda khalei. Ngarei eina nature timlong ngashikda khalei. Makai pai rap ni. Timlong hi khangshik hi kaikahaina ara apong kachungkhali na raida. Ithum okthuipai thui. Okthuishi kahai ko ye rai. Chi khangshik hi theida khalei. Apong akhali khamathā kachungkhali da lei. Kha arui topic ya luda khangshik ji pai. Ojāna hāngda khalei singmānkahai.